Shvngbe kaq svng pamra deni talun chilvm bøngte rìò lvpat mvshvr wa we kà go dòng taq nø bøngte nø shànshér vsvng tiq gø í ráì we Saint Gregory shvngøt pè wa pèò lvpat mvshvr svng talun chilvm í longe. Shvngø̀mré svng tiq dvtv̀ng vháng dø vrvng rá pè shvbin koqkv́m pè Saint Gregory shvngøt pè nø AD 1028 nøng Italy móngdàn Tuscany wamà taq gvl yà ngà. Àng nø Aventine taq vl we Saint Mary shvrúngshú zùng taq paqzí cv̄nshì yà ngì nø AD 1073 nøng taq shvngø̀mré vsvng rì taqkèní dvtú we bv̀nlì døngjá í we shvbin koqkv́m vyā svng kv́mshì yà ngì. We dvgvp taqkèní àng nø shvngø̀mré vdòng taq dvcøp dvgǿ rà we dang vrv̀m taq vrvng we bv̀nlì taq dvzaqshì ráì. AD 1075 nøng Roma shvngø̀mré lìpùng gvbà taqkèní gvray kaq íshaq í we vsvng rìò dvgùng vyā svng nvmvm we tóng svng na rò nø shvrúngshú rìò lvpat rì svng dvháng dvzaqshì ráì. Shvngø̀mré rìò cv̀n døng dvrá rì dvcøp dø̄ ngò we nvng cing nø gv̀mzø̀ koqkv́m pè Henry pvngwà pè nvng gø vzí rùng wa we bùng yà ngì. Shvbin koqkv́m pè Saint Gregory shvngøt pè taqkèní koqkv́m pè Henry svng gvray dvrá cv́n vléò we rvt nø shvngø̀mré kèní shvnggv̀n svng dvjáò we dan zí yà ngà we íe. Wedø koqkv́m pè Henry nø Canossa taq àngó mvrà dam svng kv́mshì we rvtø̀ AD 1077 nøng taq nø shvbin koqkv́m pè Gregory nvng vrá vrv́m we mvrà chutna we svng lún yà ngà. AD 1084 nøng svng tuq ráì dvgvp vrá angní nø koqkv́m pèò cv̀l dvprì Roma svng dvzá rò nø shvbin koqkv́m pè kaq Saleno svng yvlshìlv́m dvtúò we taqkèní vrá tiqkvt vzí vrùng we dvbung yà ngà. Shvbin koqkv́m pè Saint Gregory shvngøt pè nø Saleno taq vl we rvtø̀ AD 1085 nøng taq lvpat be yà ngì. Shvbin koqkv́m pè àngó lvpat lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø vsvng rì kaq mvrà roqa nø dvshat we bv̀nlì svng dvtan ráà we íe. Àng nø mvdøngman we tvrà svng gvcat nø døngman we tvrà svng shóng wv́mshì weí cv́n døng dvzaqshì we tiq gø í we taq lvpat zíshì yà ngì we íe. Mòngkà tashìnøng we vnvm chv̀ng shvngbe kaq svng oqà